Ba'ax wa ku k'áatike'? Sáam ts'a'abak ti'. Tun chinubáa. Jats'uts u che'ej. Tun sutubáa. Ba'ax wa ku paktiko'obe'? Chéen tsikbal ku beetiko'ob. Sáam u chukeno'ob. Le ch'úupalo' tun k'uxik u yíich'ak. Jets'abáa, je' in loxik a paache'.